Waama diggoona beetite oogeet Kafi Televizhiini dabbechinoot, Kafi Televizhiini dochi gooruch qannetaane. No yecha giddeet haane no yaabe Mihiret Maamiyaago Geddamtaane. Ciirooch beddaana gallame gooro haane no waano beshemmonam. Ibaariyo ikonoomina politiki gattena ocha bekkebeet maachina'och qoodiyon kuphi dabbiyo qaammot no gettete. Bilxigine paartina maachina'och heeno immi shimbona Shishindi katame qeejjocha maachina'och qosho shuraarke xoobo giite. Beetelem mirich daakko beete. Xoobosh gache baato geddit qaaba bigime Itophiye macce woraafe faayinaansona ikonomi beere wulleeno genne Wesenech Toomaas biriitocha. Bilxigine paarti immit koonjona gennena'ochi gaachittinon xiishiibe womo hakkeete itonem. Kaf guude qoco turizmona ispoorte yaabe wulleeno genne Taarikwa Taakkeli boo qoodona Bilxigine paartina gennena'ochi gaachittinon xiishiyona qoodeecho boono tuneemmoch shuune beeto tunon tiijjichi. Ebiyo waammi goorosh kuphita dabbeemmone itonem. Eb xooboch ubba shuuraaret na'o ubbe genni na'one, ubbe Bilxigine paarti qoshe naayi na'o geta ceekke i ubbe genno beetoch bulla no paarti ebiyaaf bishuunet shuuno genni toommoch amo shuunete amo echete i beeton gaminona sanado giddeta paarti guttinne gubaa'ocha bikotit boochon dabba gaminona giddete getone. Bichetimona Shishindi kateme qeejjoch beet ubbe genni na'o 500 damba beddim genni na'o danetoochena macco bullari beet hinnoona gaminona sanado giddeta ihaatiyo halleete. Ebi ihaate toommoch genni na'o gaachechi na'o tunoon paartina waat daacho beeto tunoon gaminona biriitete. Paarti nooch shuune no kaamemmoch goyoona barbare uume na'on ubba shuunere no gaachemmoch bikotit boochoona shuuna beetone. Ebe gubb echet na'o wotta andobi dabbo dego bigeda gaminona shuunere no gaachemmo tunebe immi shalligoon bedda boono giddiiti noone beeto. Ebichetimona paartiyo gaminona bishuunet shuunena'o beet na'one, echet shuunena'on waammi gutte natona qati gooroonoch wotta yami shuunechone getona. Shishindi kateme qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebre Yesuus boo qoodona shawee dicoch gennena'ochi heeno hoogeto tunon tiijjitonem. Bilxigine paarti gennena'och ubbe kaattona gaachittinona qoodeechina'o tuniyoch konjo immi shuune beeto tunon tiijjit Shishindi kateme qeejje Bilxigine paarti koore kech wulleeno doono Qoccito Wolde Sembeti gennena'ochi gaachittinon xiishiyona paartichi hibaare xephon gamichona goge shuuno qaawommo tunon biriitonem. No and no kateme daqqona meet shuuno no shuuna beto. Meeta jende no toommoch no qiicco gedda beto. Ebich shiichona meeta haddon yechit no macce kuxo eb shuunon qoodiyo biqaaye. Meete haddon yechit macce kuxo no mona gennoone. Eb gennoon no qoodi gaata daacho deewommo noone im shalligoona gatti gattona beet no yamoch eb genni qoodiyoon kuphiyo no qaawi heemmona genni qoodo biqelloona ikke noochi yame qeexxoone getone. Aroona no yeshi araamamona ikonoomina no raami gaata gennoo biqelloon hakko biqaaye bedoo boono shin qaawihe. Betele and beemi aaxxona yeshe inoche woddoon irtooch diyemmo getaa no shalligaa beeto gennoone aqime dakkaame noone. Ebo shin wotta kociyoona shuunere daacho bono deemmosh tuniyo nooch ammaaraac alli ajendoo tuneti goodooch ebichi gattona and nooch beet iqqoomona no katemo beet gennino'o meeti no koce inoche meeti daacho deebo toommo boono beeti no beete. Shishindi kateme qeejje Bilxigine paarti gennena'ochi qoshe koore kech wulleeno gennayit Meqdes Leggesi boo qoodona Bilxigine paartina gennena'ochi qosho boono gaachittinon xiishiyoyich kottet gawaatena'on kuphiyoona gamin shuuraaro gimon gettitonem. Wodde shuuno shuune be danehe shaahiyoch gennoon darajja ina kochi kache maaberoon halli ina gennoon shuuno giijjete be af halliyaanoone, be akkabaaboch bere xaa'och ciino ciinnet temokkiroona kochi aqraabe maabero hallo. Eboomon barbare maaberatena'on darajja ya ana machi shiijjo barbare wucci dirijjitena'on waa idego imena doonjoy beshe quxuron gennon daakka ana shuunoch wodde shuunon ikonoomina tuneba maaberaawina texeqaamo bono tunemmoch hallito noone. Gennena'ochi ikonoomina gaachittinon xiishiyoyich eboommono qoodiyecho tuniyoch shuune beet gawaato emrikkimmo tunon tiijjit xoobon qoodet gennena'o bekke beet tollena'och biishoonimona hibaare shuunon kuphi dabbiyo qaawihe iteetem. Bule moyon daggi bete no gonnoch neexe ayzoy ina no qaawit moon ceechi ini noone shuunira gobbi gijjito. Giijjichino cikki qayaannoone no gonnottone ineexe ina mule moon noon daggi bon gatanani andabinno beddeto ebiyeran bo ebiye beshe digaafo no bono mammoto no no getti bena, giidon tune ina nooch beeti bono shalligo no getti bombetana, ayzoachu i no gonno neexe bombetana, ebi shagganno na, mule mo no deggi benna, shapit moya allo nandich. Non kuphi dabbi bono shuuni gaata, shuune bote bono ciici gaata, nooch gawe moyone getona. Maletim, dabbi beeto alla gaata, bisiro beet naayo, shuuno hakkano. No asho wotta xuon qaawiye ton. Bono dabbi be gaata no kuppa no ka xoqo yehon. No akkabaabon tsaddayon, lammayon. Bilxigine paarti gennena'ochi qoshe gawaate toommoch qannit sanado giddeta yaatewo giitem. Ciirocha Bilxigine paarti gennena'ochi qoshona shuunet shuunena'o qayetetem. Boongi katemocha abbe kiilo meetire dambe maaci gomminoon hidiyoona 5 kiilo meetiro andire gommon qeche shuuno hin baajete natoch gawaatoch shuune bibeemon Boon kateme qannaye kexo arichitem. Qannaye kexo bixirittinon quyetona gabine gommon gofiyoona macco gaachemoch konjo immi shuune bibeemon gettite. Maarshi Seefichi daakko betem. Qannaye koore kechi shuune shaaddechino doono Bereket Wold boo biriyona, macce genje goore gallame qeejjona uume echon wochoch qannaye kexo konjo immona shuune beemon tiijjona, yechet baajete natoch abbe kiilo meetiro edambe maaci gommi hidoona, 5 kiilo meetiro edamboon wotta andire gommi qeche shuunon katemoch shuunoch konjo immi shuune beemon biriitone. And bedda beet gooren awoche bi shuunon gammona gabaatona 28 kiilo meetire gommon dane quyoona hide shuuno shuuniyon malletetone. Maaci gommi shuune yamo ubbe qaxanooch yame daqqona shuunooch yechetotunemmona. Eboshiche uche qaxaneena'ooch shuuno kottete itone. Macco eb shuuno kaamemmooch geddibeet dego gammo tunemmona. Eboshiche gaane kice shuunon dabbibeet na'o tunon tiijit shuune shaaddechino. Kice beet gaanon shaxikkona degiyoona shuuniyemmona itone. Shuune beet gommi shuuno yedakkona katame qannaye kexo koriidere umiyooch konjo immi shuune beeto tunon tiijjona. Beshet gooroch beet iiqqon gaacheta kottet koriideron and gamichona daqqon quyetinoona shuunooch shuuraro kottete itone. Eb shuuno kaamemmocho macco geddibeet degon galletit shuune shaaddechino. Ebin shaahe shuuraro kuppe dabbiyemmocho echetone. Gawaatti dubbiye qannaye koore kexo hin baajite natooch kotona qannaye kexoche 134 miiliyoone biroye damba gamiyon kicooch bi yamitoche and bedda beet goorochotta 80 miiliyoone dambon bi gawaaton arichite. Gawaato aanno bi shaahe goorocha tophimmona balloche 77 kishon daakkito tunon koore kexo arichite. Habtamu Woldisillaase. No adoona tookki yago gedditi gawaatti dubbiye gijje gamee koore kechi wulleno doono Maannaye Gezzaanyi 2017 Maarenati heece baajete nato kote gamiyona tuneba qannaye kexona yama gawaate beete botono malletetone. Baajete natooch kicemmone no shalligito gutte kaattonane. Ebiyo qannaye kexona, kote gamiyonon kicemmone yamo yecheton. Hin yamo hin natooch kote gamiyona kicemmone yama no ito 134 miilena. 388 biroye damba macemmonone yamon yecheton. And bedda hana wotta 80 miilene biroye damba maco hakkitone getone. Eb kote gamiyonane, qannaye kechi gamiyona wotta no ciinnemmona 11 miilena 500 biroye dambon macemmonone yamo yecheton. And bedda hana 5 miilena 500 biroye dambon maco hakkete getone. Qannaye kechi gamiyona yama gawaate to aanno bechona tophimmona 77 kishon besho tunoni biriti koore kechi wulleno ebino boono gawaatemmo tun itom kechi beeti bo'on koore kexo dabbonane itone. Hagorchi daachon beshet natona tophiya no immona 38 miilene biroye dambon besho maco hakkete getone. Eb gijjonilla besho macono hakkito we aanno beche toommoch 77% daqqona beshon no macito ame kaattonane immo no ciinnemmona illa guuri daqqona kechibeet bo'eena'o beetete, are bo'eena'on xeppo tuniyona. Desh maccoon daakkona no kicaabeet kiceena'o beete, gijjeena'o gameena'o beetete. Daakkona wotta andire giixechina'on giixe kaattoch deebona, sheerona yechiyona. No kicaabeet kice hiinnona aanno bechon beshon agor kicono hakkiti hinno beete getone. Biye gijje game koore kexo ando tune gaata echeti heece natina'ooch konjo immi shuunemmone boyitono biritone koore kechi wulleno. No ane qaabeet mo amone sheeralli giixechina'on gabiyochi kichone. Sheeralli giixechina'o gabiyoche boono kei gaata sheerona shuunebeet we daaggo kichi daaggona shuunebeet giixecho bich iiqqo halle getone. Majammar no shuunabeeto daaggalli giixebeet giixechina'o taatocho tuneba, hach giixebeet, sheerona giixebeet, daaggona giixebeet giixechina'ooch tolleena'one getone. Eboshin bariyona sheere kaattona, sheere dambitine quye shuunon shuunabeeton. Daakkona wotta giixechona gabiyono dane shuunono daakkona pira no shuunabeeti hinno beete, giixe koore kexo beete, boonoshina tookka shemmiya ana giixona giixechina'onooch dane shuunono daakkona no shuunabeeti shuuno beete, ebichi xeppona and no dubbiyoochi tocinni tommon wodde andire giixechina'o giibeetete getone. Suuqono no ciinnemmona wodde andire giixechina'o, caamme giixechina'o, qodde giixechina'o giibeetete, hoteelona turizimono no ciinnemmono ogoge hoteelena'o and boono qechebeeti hinno beete getone. Dabbiyoono koore kechi wulleno doono Maannaye Gezzaanyi giixechona bare kuxina'oocho wocho beshiitone. Hin macebeet gijjo waa idakka shuuma qoceecha, astemaro desh boono bushon tam bi tamarki beeti hinno beete. Shuuma qocemmona desh beeti iiwe qoppecho dawiye shuuno bi shuunebeeti hinno beete. Daakkona hin gamiyo kicawa beeti gijjo xepe umiyooch, shaayooch hin natona wodde gommina'o shuunebeeti hinno beete. Doome shuupa no ciinnemmono sheppe beet gommo shuunebeet hinno beete, daakkona wotta bere yesh bedda beet gommo shuunebeete, e bulla shuunon shuunooch amo qaawehe getone, gijjo qaawehe getone. Eb gijjo waabeeto kowanene macco antone qorooch, no dubbe daqqona beet macco, bi tommo beet qixon, bi qoccabeet taate gijjon goorona bi qoccemmooche wocho ta beshemmo, oogicha gallato. Gawaatewooch beet koriidere umiyo boono kitaameton gaawuchoy besheta doya dojje shuunooch mashaami xaa'on hallite getona Deechi dubbiyo Moodiyo Gomberi gutte doye kexinoocha qoyto immit doyechinona dojjechino gettitete. Kottet umiye shuuno ubbe doye kuxina'ooch kuphita dabbo qaawotinon dubbiye doye koore kexo shalligichite. Taajjeto Kebbedechi daakkobeete. Yagoono geddet dubbiyo Moodiyo Gomberi addo gutte doye kechi mashire koriidere umiye shuuno doye kexon macacikkite no yibbaatit doyechina'o eb koriidere shuuno gabaate toye hach doyooch mashaamit ayyere hinne halliyooni biriihete. Ebiye aaf kubbo xiqqe bari bare moon yechiqqi mandiqqi gedena beeton an macacikki beddaqqona shuuneqqi gedena. Alla ebiich gii no doyoona bare shoodheelli hammit doyechina'o woddeena'o. Qajjino doye kexo qeeccite, macecikkite, inooche wotte waaqqi hiniich gi boono doyoone ta ciinna beeto. Koriidere shuuno mana no doye kexi macecikkitan no maceena'o shuune beetete, no kupphe moosiyo tuni beetete, no doye kexi maceciyoona no qello gaawichi imirite, ebina bi dabbiye masgaati. Boono qoyiton immiti dojjechina'o doye kechi uumiye shuuno, doya dojje shuunooch indero bi tunoono shalligichiteete. Magge xugge koriidere shuunon ciinimona ittoshi ciinitoommon yaw kitaamitooch dane beeti shinaatoochene ebi koriidere shuuno shuune beeto, ebiyo ando koon iibaariyoonane guddi guddi moodiyo gombari macco oogichi galletiye, ebich dakkamton getaachete, haa'iyoona iibaariyoonane boono shuune beeto, boono buushoona shinaatoon boono deejjita boonosho iibaareeta. Ebi doyechina'o tunemmo gaatina iibaare iigeta koriidere shuuno shuune ii. Aafi beshoon and doyechon doye kexooch heechi oogishoon kettiyooch macecikkito tunooch. Xume iigeta hariya doye kexin waa ciinna, habuushoon sharaate bembi waabeeto. Doya dojjooch oogichi macecikkito neebitu neebeeto getone. Doye xuurittine xiishe faa keejooche doye kechi uumiyo ibeeti yarimmo, doye shuunooch indeene gette. Bi getteetina boommone ebiiche ikko doye kechi masheroon gaawuchoone. Ebi gaabe doye kechi mashero bee gaata, meni gaabe macecikki beeti aree mooyo doyecho doye kexooch bi woyemmoch gaacciye getone. Koriidere uumiye shuuno gawaate tooye hach, doya dojje shuuno daachecho tuneebe womon, dojjechina'o daakkoona shalligichiyeete. And ciinimona no kuchi maaxo tuneba, maaxo tuneba, ebi koriidere di maaxo no tuneba oogichi macecikki neebeeto. Bi macecikkimoona dojjooch tuneba doya dojje shuunooch oogete heenoone ebi kaachi beeto. No doye kexooch and bari bare mooyon deewi hallooch, gimbaate shuunooch no hakkiyo bi qajji gaata, kitaamitooch beeti shinaateena'on deewi shuuna no getiga, wotta bi shuuno baatonoone, qalemo qabbayi. Ebi are qalemo bi qelli wocho beshii beetone. Ebi aro baandero, Itophiya baanderoona yesheti wochon beshii beeti. Ebina qabbayire doyechina'o biiche woddemmon boono tamaare. Ikkinnoochina gibbe mashere maaco gaawe aree innoona doye biich qabbayeti qalemo Itophiya baanderon bekkii beeto tuneti godoch ebi are hinnoona wodde mooyina'on ebi are kaattoona dojjaabe no hammaa beeti moone beeto. Ebi uumiyon dabbiyoona doyechina'ochi shemme iqqon kupphiyooch giibeeti konje beemmono dojjechina'o daakkoona shalligichiteete. Shemme kampaanena'o Ingilizenye noonoona reading campaign gette beemmoyina'o boono qelli qelloona koriidere limaatoona boono qanni beeto. Kezza baala ebi reading campaign gette beetooch bi kimi kimoona bi kimi kime kellooch qannaye arooch Ingilizoona qanniti mooyina'o koteheete. Naachuraale saayinso woy kitaamite halle saayinsoona qanniti mooyina'o koteheete. Amaari noonoona qanniti mooyina'o, meseretaawe mooyina'on dojjecho baanen baach tuniyaan beeta ebi reading campaign gette beeti mooche boono doyiyemmoch dojjechina'och ooge moon dojjite ibeeti moone no beeto and ebi aaf no doye kexo ebomon woddi macecikkimo toonone, ebi koriidere limaate initiativo taato kindiiteena no kitaamitooch beeti shinaate gaannon gaachoona, no kitaamitooch beeti wotta maccena'ochi giidon gaachoona ebi oogichi macecikki beeti koriideron shuuna'a no geta, no doye kexo gaminoona macecikki beeti hinnoona doyechina'o ebi aaf beeti doyechi heechi oogisho and kettebe waato tuno. Amoch, doye kexo doyooch doyecho heeyooch mashaamito macecikkito tune gaata doyecho kexooch heeyon qaataache, doye kexooch waa'i heeyon bi qaati beeto tunon, ebi are wotta doyechochi heechi oogishon bi kettito tunon no qoppeti hinno beete. Doye kexina'on macecikke shuuno doyechina'ochi daache uumooch indero tunon dubbiye doye koore kechi wulleno biriitone. Yaw tuno yaw indittinoona hadur konjo immano shuuna beeti shuunena'ooche ikko doyechina'ochi daache diccooch tuneba doyechina'o doye kexon niyeere boono wemmoch doye aadena'o mashaamitina'o macecikkitina'o tuno qaawiye, ebiyo doyooch ijeroch ibeeti shuraro ikko beete, aroona yesheti shuunone geton. Ebiyo mach wotta adur bariti kaattoona shoye tiqqoona ginditi ebiyo koriidere shuuno baalagerooch tuneba katemooch kuppita gimo qaawihe, kitaamiton macecikko qaawihe beeti timo beete, ebi timono doye kexooch gindito yama. Kotteti uumiyo ubbe doye kexina'ochi bi dabbemmocho wulleno echetone. Ubbe doye kexina'ona ebi timon yeshona boono doye kexon doya dojjooch mashaamito tuniyo qaawihe, aabiche qotti'ina gime kellooche qotti'i. Ebi muloona yama'a desh kinditon ebichi timona meeti doye kexina'o boono masheron uxeroona boono kitaamiton macecikkoona gaawe daqqooch beetina'o tunon kinda qoppeton. Abiishina ikko and shaahiniyo tuniyano jinna beeto moone, moodiyo addo gutte doye kexooch kotteti kitaamitono macecikke shuuno oogetommon organicmoone geton. Ebi aaf doye kexo boomo toono, meeti doye kexina'o ubba ebi shuunooch giteete. Ebino doye aadena'o ubba macecikke hinnooch boono beeto tunooniye no qoppeto. Kotteti magge korideree umiye shuuno bi ceechiya bede paakejeena'on tatoona ceechoona daachecho bi tuneemmocho dubbiye deqeejo wocho beshite. Illa hini magge koridero no ciinnemmo bi ceechiya bede indinde mooyino beetete. Uxero gubbi bekke bede indinde mooyino beetete. Shaahiyo ciiwon tookke shebeeti no, goyon tookke shebeeti no ikke magge balagaro beeti kexo woy ikke asho bi kexon bi tacha bedo koridero ibeeti shalligoona koridero bi yechi beeti mooyino amena one getone gaachi bari ariyo qa ibeeti shuuneno beetete kexooch ebich uxero gub amoone beeto ceene ibe quye shuuneno beetete ebe beshe wotta halla may bushare dish ona halla kexooch baakko shiiji beetete barbare becheno daaddo beetete ibeeti mooyino bulla koridero ciinne getone ebi. Maccee qocoon uumiye qannaa gaacoommi beeti gooreena'ochi heeno oogete tuno getteete. Hoteeleena'o qocee maayeena'on qannaye keche maayeena'ochi shigoon sheqqooch giijoona boono kossayeena'och giddiyo hakkeemmo shuune bi beemon Kafi guudee qocoo turizimoona sportee yaaboo arichite Mihret Abbirani. Kafi televizhinoona tookki yagoon geddit guudee qocoo turizimoona sportee yaabooch qocoona kiinee shuunee yungiree yibaarechino tuneet doono Ayyele Asafi biriitoomon guudee daggooch beet gaaca gaace gooreena'on boono qocoona kiinoon arichiyooch geddi beet shuuraaro gooroochee goorooch shaddo bekke beeto tunoon gettitone. Qocoo malletee beet moosheena'oche indoo qocee maayone. Ebin gaachechina'och giddiyooch barbare kaatteena'ona gaacecho tunoon biriitone. Maayo lano kafechi maayonoomon de kiinocho no ariya wa arimmocha no kedoche no ani korconi dukkiyooch shaggiti maaye qanne qoppech genne ashino beetete ani kasne gooroon korcon qoppemmina reno. Ebi geto aabbaa guttoo damboone. Aabbaa guttoo goto gi dechi daqqoone shichooch badde hammiti kaattoone getone. Uyoon geddi, qocee uyoon geddi, qocee ittoon geddi, qocee baree maayinon geddi ina aabbaa guttoo damboone beeto getone. Aroochi andi illa hoteelooch aabbaa guttoo gidde beegeto hakkaannon. Hakkee gaata aabbaa guttooche beddi mottoon aashiroommon. Hakkee gaara baqqa aashiroona aroo damboo beddaana giddiyo hakkee getone. Ebin no giddi gaata shaahiyoocheena beetete no qafini dambon nooni biriyo hakkimmi woy noon gaabchi bekkiyo hakkimmono innemmona qappoo beetone ibeeti maawo beetone. Aro besha ina qappoo besha ina mookkona shaanona no beeto noochi baree maawo beetone. Baakkee xamboo beete getone baakkee xamboo baakkee michoon ebin no giddi gaata gaawe shaamaa ina one. Aro besha ana aati shaashoo no beete getone. Banda mo gita geto gaa beeto maachi abata sheno bi maan ma ariyaani no baqqa. Worgane maaye gatochi baqqa. Ikki noon are maayeena'ona achoon umiyo hakki baalo. Giidoommi maayeena'o. Bi ocha wushu hakki maayeena'o goton. No bi aaf no kiina kiino waata asheena'oche immaamo boono maammona ani gizooch wodde haakimoona wodde dawoona diabetes goorooch tuniyaanommon aro dawali gizooch e maayo ma ine boonoshi dawooche bi oche boono wushi hakki kotone. Qocee maayee daakkoona qocee taho konaatittinon bekkiyooch heenechone. Ebi gaaca gaace gooreena'o barbare kaatteena'ona qocee tahoon arichiya beddiyeete getteete. Ebicho tahee giddiyo aafichoye andi tacheet mooyo beemon doono Ayyele biriihone. Wortaanone gin tahoon areke dookke meedaamochena men no gotteti gaaca gaace gooreena'oche ebi tahoon daammi boono geddimmo ga gondiyaache immi. Sha taho ikke noochi qocee kiinee bekkiyo qajiri qoodoochiye wonta gettemmo qaappo beemmo gaata. Ebin ceechi gagaawemmi shalligoommo qaawani. Amoome moosheena'oche aafkechi beeto kiinoona qocoo tonatooch shiichiyoona oogibe hamo no waane quyeehe getteete. Ubbiyoona bi beeti beeti hayinoommona wonta gette gatte no kayi gaata no qoco uumiye no qocooch no kiinooch illa ikke shiisho taane gettemmi biichi indoomone bi qocoona bi kiino bi bekki gaatani baqqa ikki geto aallon. Bi kiino amoone bi qoco amoone ne geti gaata ashi ashittino arichibe. Ebina baqqa asho ta geto kone bi kiino shiichaare kiino gubbe saayinso waa beeto. Kiino gubbe teknoloji waa beeto. Indo kiinoone indo qocoone mi shalligo shinooche ubbiyoona bi heeno kay gaata no kiino no qoco uumihone mi shalligoone ta waana beeto. No qocoona kiino uummemooch ubbiyoona bi qoodee heenoon kechemooch echete. No qoco uummemocha illa taato bi raammemmi heeno beetone. Macco bi raammemmi heeno beetone. Halla ariyecho no beetone beetete. Kiino ariyechino qoco ariyechino beetina'one. Halla gaannechino beetina'one. Bulla no kaye gaatane taato tommo no dufi ga hakkiyaano wonta gette qiice giddiyo taato keti biichi baajeto beddi keto hakkiyaano. Gaannechino andi ikke kaalloni wodde ikke no gallata gaannechino beetete. Taato amon bimme kechemmo ebi shafiro arichiyoone shaato kotonone baqqa andini yaabo beeti qocee kiinee qoppecho illa taatoon kera anoone shuuno qaa beetone. Dabbo dego no gedo qaawi wonta getteete. Andi kikke gaaca gaacemmi gooreno boonoshi areno boonoshi ne beeto no hamino qoppecho amino dego mi qaawi. ኦጌት ኖ አዴ ዳበችኖት ጎሮች ኖ ቀናይት ሃኒኖቶች ዳቢትኖን ሻሄቴ ሃኒኖ ያባበ ምህረት ማምያጎ ገደት ባሬ ኖ አዴ ቀኒኖን ቶኪ ከላሜ ጎሮ።